Azul fell-awen ɣer la vidéo-agi-nneɣ tajdiṭ, amek ad tlemdem Python. Donc, deg la vidéo-agi, ad wen-d-hedreɣ ɣef les fonctions di Python. Donc, amek ad d-tekriḍ la fonction-inek. Déjà, ad nebdu d acu-tt une fonction. Donc, la fonction, donc ccɣel ma nettkri-tt-id akken ad texdem une tâche, donc ad texdem yiwet lxedma spécifique. Tsemma, nekkni ad as-nefk ayen ad texdem, mbeɛd mi tekfa ad teqleb le résultat. Donc, amek ad d-tekriḍ la fonction deg Python? Donc, ad tesxedmeḍ le mot-clé umi qqaren def. Def-agi, c'est pour définir. Donc, ma yella tebɣiḍ ad tekriḍ une fonction, donc ilaq ad tesxedmeḍ le terme-agi, def, c'est pour créer. Donc, def, mbeɛd ad s-tefkeḍ le nom n la fonction-inek. Donc, par exemple, ad s-nsemmi la fonction-agi-nneɣ, ad s-nsemmi afficher. Mbeɛd ad s-txedmeḍ les parenthèses akked deux points. Mbeɛd ad d-tuɣaleḍ ar la ligne, ad teǧǧeḍ cwiya n l'espace. Mbeɛd ayen akk ad tketbeḍ dagi ad yuɣal yettabaɛ ar la fonction-agi-inek. Donc, nekkni nebɣa, bon, la fonction-agi-nneɣ nebɣa ad d-taffici un message, azul fell-awen, deg l'écran-nneɣ. Donc, yeshel, donc, ad tekriḍ la variable-inek, ad txedmeḍ yes un message i tebɣiḍ, nekkni ad s-nexdem un message azul fell-awen, par exemple. Mbeɛd, nekkni, amek i d-nettaffici un message deg l'écran? Nessexdam la fonction umi qqaren la fonction print. Donc, twalam-tt deg les vidéos iɛeddan, la fonction-agi nessexdam-itt akken ad d-naffici lḥaǧa dagi deg l'écran-nneɣ. Donc, ad tt-nessexdem dagi. Donc, ad s-nefk le nom n la variable-agi-nneɣ akken ad ɣ-d-affici un message-agi. Tsemma dagi, am akken twalam, même print-agi-nni, en réalité, d la fonction ula d nettat. Donc, tura, amek ara as-nessiweḍ i la fonction-agi-nni? Donc, ad d-tuɣaleḍ ar la ligne, donc, ur xeddem ara l'espace-nni i neǧǧa dagi, axaṭer sinon ayen akken ad tketbeḍ ad yuɣal yettabaɛ à la fonction-agi. Donc ilaq ad d-tuɣaleḍ ar début n la ligne-inek, ad s-tessiwleḍ i la fonction-agi-inek. Amek ad s-tessiwleḍ? Juste ad tketbeḍ isem-is. C'est tout. Donc, lukan ad nexécuti tura tagi. D acu yeḍran? Ad ɣ-d-yaffici un message azul fell-awen deg l'écran. Tsemma dagi aql-aɣ nessawel-as i la fonction-agi-nneɣ. Mbeɛd, mi s-nessawel, d acu yeḍran? Ccɣel ma t-exécuter la ligne-agi akked la ligne-agi. Donc, dagi, nekki ncréer-d la variable-nneɣ, dagi, naffici-tt-id ɣef l'écran. Tura, ad ncréer la fonction tajdiṭ, d acu ara txeddem? Donc, la fonction-agi-nneɣ, ad s-nefk isem nniḍen, donc, ad s-nsemmi afficher message, par exemple, maɛna tikkelt-agi, ad s-nefk une variable neɣ ayen umi qqaren un paramètre. Donc, dagi, d acu ara nexdem? Ad s-nceggeɛ un message i nebɣa ad ɣ-d-affici ɣef l'écran, au lieu ccɣel ma t-ndéclarer dagi. Donc, ad nexdem directement print message. Tsemma ayen akken ad nceggeɛ ar da, donc, ad t-teṭṭef, ad tefk-it i la fonction-agi n print akken ad t-id-affici-t deg l'écran. Donc, tura amek ad s-nessiwel? Ilaq ad txedmeḍ afficher message, donc ad tketbeḍ le nom, isem n la fonction-inek, amek akken nexdem deg umezwaru-agi. Meɛna tikkelt-agi ilaq ad s-tefkeḍ ayen i tebɣiḍ ad d-affici ɣef l'écran. Donc nekkni ad s-nceggeɛ azul fell-awen deux. Donc tura d acu ay yeḍran? Donc dagi aql-aɣ nceggeɛ-as texte-agi i la fonction-agi-nneɣ. Mbeɛd la fonction-agi-nneɣ d acu ara texdem? Ad teṭṭef le texte-agi i s-nceggeɛ, ad tefk-it i la fonction-agi print akken ad t-id-affici-t deg l'écran. Tura lukan ad nexécuti, ad twalim belli ad ɣ-d-affici tagi mbeɛd tagi. Wali, tesɛiḍ azul fell-awen, c'est la fonction-agi-nneɣ tamezwarut, tesɛiḍ azul fell-awen deux, d la fonction-agi-nneɣ tis snat. Donc tura teẓram belli tzemrem ad s-tefkem i la fonction, ad s-tceggɛem un paramètre akken ad tesxedm-it deg le code-ines. Donc tura nezmer daɣen ad d-nernu une troisième fonction. D acu ara texdem? Ad texdem la somme n sin n les chiffres a akked b. Donc la fonction-agi-nneɣ ad s-nsemmi somme. D acu ara texdem? Donc le but-ines ad ɣ-d-tefk la somme n sin les chiffres ara s-nceggeɛ comme paramètre. Donc dagi ad ceggɛeɣ sin les chiffres a akked b, mbeɛd ad ɣ-d-teqleb la somme-nsen. Dagi amek ara ɣ-d-teqleb la somme-nsen? Ad nessexdem umi qqaren return. Return-agi d lmeɛna-s qleb. Donc d acu ara ɣ-d-teqleb? Ad ɣ-d-teqleb a plus b. Neɣ ma yella tebɣam ad tdiklarim yiwet n la variable, ad s-tsemmim s qui égale a plus b. Mbeɛd dagi ad nexdem return s-agi. Donc ad ɣ-d-teqleb ayen akken i d-tufa mi tejmeɛ a akked b. Tura ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ i la fonction-agi i d-ixeddem la somme, donc c'est pareil, ad tketbeḍ isem-is, ad s-tefkeḍ deux nombres a akked b. Donc par exemple, donc ad s-nefk 10 akked 30. Donc lukan ad nexécuti akkagi, d acu ara yeḍrun? Donc ad texécuti ta akked ta, ad affici azul fell-awen akked azul fell-awen 2. Meɛna dagi ulac d acu i ɣ-d-yafficin. Ayɣer? Axaṭer akken ad d-naffici ɣef l'écran, nenna-d ilaq ad nessexdem la fonction print. Donc walit tura d acu ara xedmeɣ. Donc zemreɣ ad xedmeɣ akkagi, ad créer une variable, ad s-semmiɣ résultat, ad s-xedmeɣ égal à wacu? À la somme de 10 akked 30. Tsemma ayen akken ara ɣ-d-teqleb tagi, donc ad d-yuɣal ar da, tsemma résultat-agi, tsemma c'est la somme n 10 akked 30. Mbeɛd ad s-xedmeɣ print akken ad d-afficiɣ résultat-nni-inu. Donc walit tura d acu ara yeḍrun. Normalement ad d-yefk 40. Atan yefka-yaɣ-d 40. Donc dagi aql-aɣ naffici-d résultat i ɣ-d-tefka la fonction-agi somme. Zemreɣ daɣen, au lieu ad s-xedmeɣ print, ad s-xedmeɣ la fonction-agi-inu i d-kriyeɣ dagi. Donc ad xedmeɣ affici akken, donc affici message, ad s-fkeɣ résultat, donc ad ɣ-d-tefk la même chose. Donc walit tura tefka-yaɣ-d aussi 40. Donc d acu yeḍran dagi? Dagi neḥseb-d la somme n 10 akked 30 s la fonction-agi-nneɣ somme. Donc tsemma nceggeɛ-as 10 akked 30. Mbeɛd ar dagi s égale à 10 plus 30. Mbeɛd nexdem return s-nni, s-nni d acu-t? D 30, c'est le résultat i d-nufa dagi. Mbeɛd résultat-agi ad yuɣal deg umkan-agi. Mbeɛd dagi ad nexdem affici message, nceggeɛ-as résultat-agi-nneɣ qui est 40, ma nceggeɛ-as 40 ar dagi, iruḥ-d 40-nni, mbeɛd 40-nni tceggeɛ-as-t ar dagi i print, mbeɛd print-agi acu texdem, taffici-yaɣ-t-id deg l'écran-nneɣ. Tura nezmer ad nmodifye la fonction-agi akken ad texdem la somme n tlata n les chiffres ɣef yiwet tikkelt. Tsemma nezmer ad s-nernu un nombre nniḍen sdaxel dagi, ad s-nsemmi c, mbeɛd-agi ad s-nexdem plus c akken ad t-id-tesdut deg leḥsab. Mais dagi tura ur nezmir ara ad nceggeɛ kan sin, ilaq ad nceggeɛ tlata. Axaṭer la fonction-agi-nneɣ tettraǧu ad s-nceggeɛ tlata n les chiffres, tsemma ad s-nernu wis tlata d 10, tsemma ilaq tura résultat-nneɣ ad ɣ-d-yefk 50. Voilà, donc tura deg la vidéo-agi tessnem amek ad d-tgem les fonctions-nwen ad xedment lxedma i tebɣam kunwi. Tura ad wen-d-rnuɣ la fonction par exemple i ixeddmen moins. Donc kif kif, ad s-tceggɛeḍ a akked b, mbeɛd ad ɣ-d-tefk résultat n a moins b. Donc ma txedmeḍ directement ad d-retourniḍ a moins b. Voilà. Mbeɛd ad s-nsiwel, ad nexdem print moins, donc ad nekteb le nom la fonction-nni 10 moins 5. Ata, tura kan exécuter 10 moins 5, ilaq ad d-yefk 5 à la fin. Mačči kan xedmeɣ. Voilà, yefka-yaɣ-d 5. Voilà, donc tura tessnem amek i d-kriyen les fonctions deg Python i ixeddmen lxedma i tebɣam kunwi. Donc deg les vidéos i d-iteddun, ad wen-d-fkeɣ les exercices anda ara nexdem s les fonctions. Donc ad nuɣal ad tent-nessexdam mliḥ. Donc tebɛet yid-i akken ad tlemdem kter ɣef amek ad nessexdem les fonctions-agi.